Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Ер къамаьл аз вайнаьха меттала дергда. Эрсий меттала къамаьл дувца сона тоам бац, эхь хет сона. Тхьовра WhatsApp чу хьатӀаеннай цхьа сообщени. Вай вайнаьха кхалсаг я брачни услугаш предлагать деш. Цо предлагать деш йола услугаш харцахьа я, из нийса дац, вайнаха юкъе хургдолаш хӀама да. ДӀахо са шуга ала безам бар малагӀдар да. Вайнаха ворхӀе даь хана денз истий хьакхувлаш, маьре дӀаухаш, хьабаьхка нах ба. Телевизораш йоацача хана, телефонаш меттала. Телевизораш йоацача хана истий, кхалнах ихаб. Аллах тешаш дале, рузкъан балха хӀана тешац шо? Рузкъан болх беций саг маьре вахар, саго саг йоалаяр, саг Ӏовар, саг валар? Делахь хӀамаш дац, рузкъан болх бац из. Фу брачни услугаш я уж? Фу къамаьл да из да? Цо предлагать деш йола уж брачни схема, похожая на схема борделя. То есть рост, вес, работа, должность, деньги, фотография и тому подобное. Цунах хӀама хургдац шоана. Из нийса дац шоана чӀоагӀа. Цунах хургдац, гӀалгӀай къам дийна мел да. Хьажал, кхалсаг. Хьона дӀахозе нагахьа санна, хьай хьаькъалца Ӏа деш дола къамаьл да из. Ӏа дувцаш долча къамаьла хӀама хургдац хьона. Хьона оаха чакхдоалийтаргдац хьона. Тхо дийна мел да. Цунах къамаьл даа дац хьона. Хьай котаме хьаькъалцани деш къамаьл да из. Ела елаш, из елар да хьа доацаш. Из елар да хьа харцахьа. Ӏайха леладечох цхьа хӀама хет хьона. Ӏа леладер нийса дац хьона, Ӏа леладер чакхдаргдац хьона, оаха чакхдоалийтаргдац хьона. Хьа предлагать деш, хьай котаме хьаькъалцани. Хьа предлагать деш йола услугаш я, борделаш предлагать деш йола услугаш я хьона. Ӏайха леладер соцаделахь. Хьона чакхдаргда аьнна хетий, къамаьл дац хьона цунах, оаха чакхдоалийтаргдац хьона. ГӀалгӀай кагий нах а, вайнаьха кагий нах а дийна ба шоана. Уж дӀабаьнна бац шоана, ден долаш да шоана. Шортта да шоана, денал да шоана. Шоана де дола да шоана. Ӏайха леладечох хӀама хет хьона, кхалсаг. Ӏайха леладер диталахь. Оаха сий доа къамаьл даа доацаш. Хьай сий доацаш ма яьккхийта. Харцо ма лелае. Ӏа леладер нийса дац хьона. Хьажал, мехкахой, цо предлагать деш йола услугаш я, харцахьа услугаш я. ХӀанз цу тӀа кхаьча бераш. Цкъа маьре яхаш йола хӀама позволить даьд оаха шоана. ХӀанз брачни услугаш даьннад шо. Шун услугаш езац, рузкъан болх ба шоана. Даьлагара хьабоагӀаш ба. Шун рузкъа деций, шоай безам бале фотомоделаш хила мукъа да шо. Шо гӀоргдац шоана маьре. Рузкъа деций, саго саг йоалаяр. Рузкъа деций, ший Ӏоажал кхаьча еций, саг лергвац шоана. Даьла карара хӀамаш да шоана уж. Укх къаман сий ца доадеш, ер къам дӀахо товх ца деш, шо де. Хьажал, кхалсаг, аз кхы цкъаза дӀаях хьога. Нагахьа санна цу чу ела елаш, кӀалтӀа юлаш къамаьл дувцаш ма ярий хьо: «У нас щас е начать это дело», яхаш. Ты говорила о каких-то квитанциях, об оплате за твои услуги. Ӏа леладер нийса дац хьона. Прекращай срочно то, что затеяла. Это на корню мы тебе говорим. Национал-патриоты Ингушетии. ГӀалгӀай кагий нах ба хьога къамаьл дӀадер. Ӏайха леладеш дола хӀама диталахь. Маьре гӀоргва хьона ворхӀе даь хана денз. Телевизораш йоацача хана, телефонаш меттала. Маьре дӀаухаш, наӀарга ухаш, истий беха бехаш, кхалнах бехаш. Кагий наха шоай гӀулакх даьд хьона. Мехкараш даьд хьона. Ший рузкъа доаллар маьре гӀоргва хьона. Ший де дезача шоай гӀулакх дергда хьона. Серьёзно де дезача тайпара вайнаьха меттала. Теха, ший йистхинна, ший нах наӀарга бахийта, ший зоахалол даь, ший моттиг хьаергья хьона. ХӀанз Ӏа леладер цхьаккха дац хьона. Хьайна чакхдаргда аьнна хетий, бакъ дац хьона, из соцаделахь. Цунах къамаьл даа дац хьона. Хьога къамаьл дӀадеш ва со, со вовз хьона наха. Со дӀахатта мара везац хьона. Хьай из чакхдаргда аьнна хетий, бакъ дац хьона, соцаделахь хьай. Хьажал, ер видео шоайна ма могга дӀа а яхийта. Цу тайпара сообщенеш шоашта бӀаргаяйначул тӀехьагӀа аз белгалъяьккхалаш, харцахьа да шоана из.